Hello dosto, aapka host and dost Misa Pasong tongna bai teisa Kokborok funny video tei sopelaha. Norok sai manja tabuk kwchangmani somoi, kwchangmani somoi tamong bisibak norok bohot sai mano intelligent. Hinkhe tabuk kwchangmani somoi hinkhe tabuk bisibak no kaila pandong ba kaila bari wngo ba kaijak laio. Hinkhe bisi borok bo khogwi thalaio. Hinkhe ah jaga o kaila bari wngkha hinkhe tamo tamo jora ong ba tamo tamo ong norok jotono sai mano. Hinkhe ah jaga o kaisa important chis tamo, enjoyment. Enjoyment ni bagwi tamo nang, mwsana nango. Hinkhe ah mwsamani bahai rokomni mwsamani, kwbangma rokomni mwsamani tongo. Hinkhe norokno ang tini abono twino phunuknani muchungo. Norokbo chajak hinkhe norok o video no like khaidi, share khaidi norok logorok bai. Ar norok aro teibo kaham kaham video tongkha hinkhe, funny funny video tongkha hinkhe, funny funny photo tongkha hinkhe ba alka doronni video tongkha hinkhe, alka rokomni video tongkha hinkhe norok ano Instagram o follow khlainai ba description o ani Instagram ni link tongo. Norok ani Instagram o follow khlaimani pore norok ano Instagram o share khainai, norokni video, norokni photo rok ano share khainai pore ang a video no swnamnai. Hinkhe norokni bumung rokbo ang mention khai rwnai. Ar baksani problem tongkha hinkhe ang bumung mention khaiya. Hinkhe tini himdi video nailaiano swkang funny funny video. Bahai khe mwsalai. Ang to mwsakha kwbangma jagano, norokno ang abo phunukya. Ani mwsamung belai hamya. Hinkhe o borokni mwsamungno chwng tini nailaiano ta. Hinkhe norok o mwsamungno tai o video no nugwi nai, norok sabono muitoman, norok comment box o comment khai sadi. Hinkhe ang muitomanmani hinkhe sabono, Sani Paji no, Sani Paji ni dance to norok nugwi nai, saiman na Sani Paji ni dance norok jotono. Hinkhe kaisa gan no hinkhe ang belai belai muitomankha Sani Paji ni dance bai, a gan bai. O yara, o yara, mane norok abono jotono muito tongna. Hinkhe abono yakarwi bwskango teibo kaham kaham video tongo. Hinkhe abono nailaiano bwskango video teibo. Hinkhe norok o video nukha na, bahai khe mwsalaikha. Cameraman wngkha John Ibrahim, ar mwsanai wngkha Bipasha Basu. Are bapre ba, eba khe mwsakha. Sailap kwrwi sana motoi na. Are kisisa mwsamani bai se pura hai kwlwi bikha. Oh, sorry, aro hoya bwla. Oro se bo. A kisisa mwsamani se boni kolom dokhorwi thangkha naidi. Bo wansugwi tongkha je tini ang no oro naikhe, ang no tini ero nayok hinwi borok khoroknwi no. Sailap kwrwi kha. Chwla to oro ni, ang no tini Krishna, a bwrwi hinkhe ang no tini eroni Radha hinwi borok wansuk nai rikha. Ero babe borok hinkhe bwrwi ni reaction to nugwi kha norok, hinkhe chwla ni reaction bo baki to khuble chwla video khaimani pore bahai khe mwsakha naidi norok. Pura bo wansuk kha tini lang video tisa paikha, sala tini khe mwsasinai no hinwi. Hinkhe chwla ni video nailaiano. Hinkhe norok nukha na chwla ni mwsamung bahai, pura khatarnak, pura norok bo abo hai khe bini wngkha norok happy wngnai ta, norok mwsanai. Hinkhe a John Ibrahim boni cameraman tabuk paiyakho. Hinkhe a Bipasha Basu boni mwsamani bo tabuk paiyakho. Norok wansuk tongkha je paithakano nai. Teibo abo se khatarnak alternative khlai borok photo bahai khe tisa naidi. Norok live o abo hai khe photo mwsa mwsa tisa tisai kona. Norok obono nugwi na kisa swrwngdi ta, norok bo next norok bo kaila bari rogo thanglai diba. Aphuru hinkhe norok bo eba hai khe post rwna nangnai belai mwsa mwsanai. Hinkhe norok prepare khainani o video no nainai. Norok o video no nugwi nai, norok prepare khaina khana nai. Norok bo thangwi rogo mobile rok bai hai hai khe rogo kolom hinwi tei sibdi ko. Chwng hai borok rok bai malai kha hwnkhe le, ang hai borok rok bai malai kha le pura insult wngnai hai se. Pura naisikwi mwnwijaknai. Hinkhe norok abo hai rok try ta khaidi. Hinkhe kisa normal khe tongna naidi. Hinkhe kolom khe fan ni samung thangdi. Abo tai tongmani extra activity khai phunukba. Hinkhe abo yakarwi bo teibo. Ebong teibo se mar, ebong khe ultra, ultra, ebong le, o chwla rok khe teisa ultra, ebong khe chwla rok ni bisi pura mar, bwrwi bai chwla bai pura mar hai se, ebong khe pura yakana soliya hai se. Tini kaila bari phaikha, tini twlangwi thasinai, abo hai se borok ni dance hwnkhe. Yakaya tini ha phan pharwi thatwi, bangla phano phaitwi, buibo phano phaitwi, arkui phano phaitwi, pura tini khe yakaya, tini khe mwsai thasinai borok abo hai, tini khe yakaya, yak hai se borok. Abo hai khe mwsakha borok. Hinkhe norok bo next kaila bari thang phuru hinkhe norok bahai khe enjoyment khainai, bahai khe mwsanai norok tabuk jibino naina khna. Hinkhe next norok thapro bo hai kheno mwsalaidi, enjoyment khaidi, just abo entertainment ni bagwi swnamjago, just norokno mwnwi rwnani bagwi simi se. Hinkhe ani kaisa vlog channel tongo, miyaphro ang a vlog channel o ang kaisa video dajak tongo, aboni swkang bo ang video dajak tongo. Hinkhe norok ani a vlog channel no bo norok support khaina muchung hinkhe aro thangwi norok tei mwnwinani muchungkha hinkhe extra ta norok tei mwnwinani muchung hinkhe ani vlog channel description o tongo. Ongya hinkhe norok oro ang je photo phunukmani, hinkhe a bumung swinai search khai kheno ani video phai painai, hinkhe ani channel ni bumung wngkha BG Boys, hinkhe norok a channel thangwi bo norok ani channel no thangwi kisa naidi, subscribe khaidi a channel no bo, o channel no subscribe khaidi, tamo khai tong, tamo nai tong norok, hai, hai kheno tei bwskango teibo kaham kaham video, teibo kaham kaham, teibo mwnwi kothok video nuknai, hinkhe tini bagwi chwngno Tiprasa ayuk lokthu.